Wẹ vbe ghe wẹ girlfriend wẹ ya biẹ, ọ na ya biẹ. Ọ si emwi ne ọ se ru, ọ ma kẹke na wẹ rhunmwuda, uhunmwu ughukan, ẹre ughukan, ẹ ra mu rrie agbọn. U na ya biẹ, na ya biẹ ọmọ ẹwaẹn dọbo. Ukpọn ma gba wẹ kun ne u ya biẹ. Lare, Juliet, Juliet ne kia, na a wa bu anu gun gbe iyuẹ ni vbe abọ fiẹ kun lele uẹ. Wẹ ya ẹre ukpọn ma gba itan ẹkun. I de o vbe message mwẹ o, but wẹ a i te no, ọmwa a biẹ problem, ọmwa ma na biẹ problem. You dey laugh me now say na so so girls I dey born. But you na woman, vbọ zẹ wẹ ma na lo okpia re ne u sun uwu vbe agbọn? Juliet ne kia nọ rre TikTok, ni vbe abọ la wẹ gbe. Jobless single mother na gbọn fi. Nọ zẹ gbigbi agia, nọ ma make ẹvbi gbi agia. Nọ zẹ gba ashawo, nọ ma make ẹvbi ashawo. Nọ na do advise. Ukpọn ma gbe tọn ẹkun. Wẹ iya, ọtiọnrẹn ne ọ diọ khin ne u ho owa vbe agbọn. Ẹmwata gele nọ. Rhunmwuda iran gie yu ẹre, u na ghi gha ọghe te u rre ni. Airbnb vbe ẹdẹrriọ ni, ovbi ẹre vbe gbe, u na vbe mu okhuo na ladian. U na vbe do a saga ẹre, wẹ, vbọ ne a khuẹ nene emwi, vbọ ne a khuẹ nene emwi, ne u sun uwu vbe agbọn. Ne ọ gu gbe iyuẹ, ne u ho owa vbe agbọn, ọmọ dan, ma bẹghe ẹre, ọ zẹ ne a vẹ asa avbe dede dan na. Wa ne ọ ka la ẹvbo ebo na, wa bẹghe wẹ, ẹre ne uwa su ebu nẹ, wa de ticket ne uwa rrie owa. If you know you are tired and depressed in abroad, buy ticket and go home. What's this? No, de nọ na khin na. Ẹo, advise wẹ do rhie ne ọmwa, wẹ ne ọ rhie advise ne ọmwa, ọ danfan wẹ, a ma bẹghe ẹre vbe aro because u mwẹ ọdọ vbe owa. You are a single mother by stupidity with three children. Two fathers. Imagine, you dey advise, wẹ advise ibuan, vbọ zẹ u ma na biẹ ye ọdọ ọkpa? Wẹ advise ibuan Juliet ne ọ gu gbe iyuẹ, ne u sun uwu vbe agbọn na a gua berua. Ne u gbe vbe agbọn, I told you that I will come for you when you never expected. Eri ya wẹ vbe. If you want to message me, have it at the back of your mind that I will come for you. We are waiting where we blogging. Me I tell you where we a saga me yari evae. Na a gua berua vbe agbọn ni vbe ebo na vbe abọ fiẹ kun lele. She's a single mother by stupidity. You single mother. Two fathers, three children, two fathers. Three children, two fathers. Wẹ do advise Ebezuzu. Ne uwẹ Ebezuzu to gbe uẹ. Wẹ ukpọn ma gbe Ebezuzu ẹko. Ọ ma gbe ẹkun ne u ho owa. Useless girl o. Ọ ma gbe wẹ khian. Juliet, u ho owa gbe Juliet. Ekhue mu wẹ Juliet. Juliet, wẹ ya fẹ ne ọ gbalẹ ẹvbo ebo. Iran ya, iran miẹn ye obọ ya ru. Ọna ya gbe Airbnb guan, ma Airbnb guan. Airbnb nọ ma vbe wẹ vbe ọkpa. Airbnb nọ vbe ẹko vbe wọ ghẹ khian. Iye wẹ ne u fiẹ wẹ yi. Airbnb ọ wẹ ne agbọn fi wẹ vbe ẹvbo ebo a. Iye wẹ ne u fiẹ wẹ yi vbe bread. Almost the same time wẹ vẹ la ẹvbo ebo. Ya gha he ne uwẹ ghe gbe uwẹ. Ẹ ghi life for ghe. Wẹ ne ọ advise ọmwa, a cleaner wẹ khin. Cleaner. At your age. Ni iye rẹ gbuẹ, ni iwinna rẹ gbuẹ. Ne u sun uwu vbe agbọn ni vbe abọ la wẹ gbe. Because ọgbẹnrun ke gu mwẹ guan since then. Yes, ọmwa gu mwẹ guan. Emwi na miẹn vbọ na khin. Ọ ghe Ebezuzu mẹ ya. Ukpaka fa ne uwẹ jọ ni. Uwẹ wọ ni, a ya mọmọ wo. Imagine. Wẹ ghi biẹ nian. Imagine. Ukpọn ma gba wẹ kun. Ẹ nu a change ukpọn ghugan. Nu a vie different style gi ima ni ma a sele. Wẹ ne u ya biẹ. Another step of life, Oji. Number one, as an actress, you supposed to be a good examples to those that are looking up to you. Illiterate, what did you do? A good example. Ryan, bear me one double. A good examples. A good examples. Wẹ ne illiterate, wẹ ne tuan ikpinnu do a sẹtin fide rria vbe iye, ya sa gbọn na rria vbe. Wẹ mu family wẹ ladian, vivi wẹ ladian na bẹghe ẹre. No be to dey advise on TikTok. Nene emwi, nene emwi. Mu family wẹ ladian ne u gbe o, ne u sun uwu vbe agbọn. Et, itai. Any video ne u message mwẹ o, u message ọmwa mwẹ o, ogun khian do a mu gbe, ya mu ogun gbe, ya mu ogun gbe iyuẹ ne ọ ho owa. Iyuẹ ne ọ ho owa, ne ọ ye uẹ biẹ ọmọ dan vbene u ye. Ne u sun uwu vbe agbọn ni vbe abọ fiẹ kun lele uẹ, ne u ho owa. Mental patient. Ashawo agbọn ashawo emwi. Ne ashawo ma favor, ne ẹvbo ebo ma favor. Wẹ i gha rrie owa ni vbe abọ la wẹ gbe. See, imagine. Two father. Three children, wẹ advise ọmwa. A young girl nọ da biẹ. Wẹ wẹ ẹjọ ẹbun a, wẹ de ticket ni wẹ a rrie Nigeria. Ighẹ uwẹ, ighẹ uwẹ message mwẹ. Ẹghẹ ni ya la webo, iye gbe na ki bo ma, ugho yi tie bo gie gbe na. Vbene u ho wa sẹ. Ma bẹghe ẹre gbe ta agbọn fi wẹ vbe webo. Ẹghẹ ne wẹ na la webo, ọ wo khin mẹ gbe na ki. Calculate the years. U ma, ekhue, ekhue i muẹ. Can't you imagine yourself? You total. You dey 1 1 dollar nu miẹn vbe TikTok. Wa respect egbe wa vbe agbọn. A Juliet, ne u ho wa vbe agbọn ne ogun gbe ijuẹ. Ijuẹ ni vbe abọ la ijuẹ ọre. Ne ijuẹ, ne ijuẹ na, ne ọ na ho wa. Ẹghẹ na ya bi uwẹ, a wẹ ya wọ rria. A ya wa bọshọ ma sẹ. Ha? Single mother by stupidity ne ọ ho wa. Ọ sẹ ne ọgọdọ ma na guan. Na gua bera wa bi ijuẹ. Uwa titi gha gualọ information wẹ. Wa titi gha gualọ information wẹ ba. Ẹ tu vbe ya message ọni. Ọza bread. Ibi la ọza. Ne u ho wa vbe agbọn ne vbe abọ la wẹ gbe. A wẹ. Ẹ wẹ ọza bread. Wa tie mwẹ, wa mudia nẹ, ne I gu okhuo na guan. Ẹni ya tie yọ. A wẹ. Sister, de gbe tie mwẹ. Who are you? Ogun gbe ijuẹ a. A ogun gberra. Wẹ vex ọmwa. Wẹ dey okay, wẹ vivi wẹ ladian vbe TikTok na bẹghe ẹre. Wẹ dey okay, wẹ a vex ọmwa buan, ọ kẹkẹ ne uwẹ aro gbọdọ. Why are you a single mother ne u sun uwu vbe agbọn? Ne a na gie yọ wẹ re, wẹ gha ta yi ne a gie yi. Ẹo, Juliet ne ọ hoa, vbe uwẹ gha ta yi ne a gie yi. Mose ne u ye yuẹ gbe a, ma wẹ ne snow block wẹ rere. Wẹ na miẹn wẹ, u ma ghi ẹni gbe. Ukpo, iye wẹ TikTok ẹ khian na do make e. Iye ma make e vbe webo. Iye wẹ TikTok a rhie nuẹn. Naki, u jo wa every year, nothing. Mẹ no, wa ghi kpẹ lẹ webo, mẹ na gbọnọ wa fi wa ẹ. Mẹ na gbọnọ wa fi wa ẹ. Wẹ ghi mẹ na lẹ webo gbe na ki bo mi a yu ma, wo ghi tie. Okpia ni lẹ khian, wẹ lẹ khian. Ọni ne ọ gbe ẹyin a lẹ khian. Ẹyin na gbe gha lẹ khian. Can you imagine? Nonsense. Wẹ ma settle with introduction. A ma wẹ marriage wa o. Just imagine. U ma settle with introduction. A best friend wẹ, ọni ma vbe settle with introduction. A ma wẹ tọ wẹ a marriage. Single mother o, ne ọ hoa. Show me your friend, I will tell you who you are. Wa o, wa vbe agbọn. At least, a best friend wẹ nian, ọni ọvbokhan. A vbe miẹn miẹn okpia ne ọ biẹ na, ọ vbe ya wẹ. Ọ wẹ vbo, Juliet. Because a TikTok ọ wẹ mẹ ye na, I ya ghee ẹre from A to Z, I ma miẹn ọdafẹn. I ma vbe miẹn boyfriend wẹ. Ọ wẹ vbo, mumu. Ya vbe gbe ne ma vbe ya gbe vbe TikTok. 2 days, a ya ya gbe. Ruda, ọ gbe nu ke u. U fi wẹ ọmwa ọkpa sẹtin guẹ guan, ne u sun uwu vbe agbọn. Ebi abi, wa san ye sare, aye na ne u ho uwa vbe agbọn. Jealous people. Erriọ vbe ya wẹ blogging a. Wa gua agbọn ya gua, ọ gbẹ ne ọ guọ vbe agbọn, a gbe uwẹ ọ bigọ. For woman wey new born. Wẹ ne ọ khama ọmwa ne ọ ma rhie ọdọ ladian, ọ da fu wẹ, ọ wua. And the worst part, I met up my ugbegbe. E widow nọ a, u na mu enọ na yu. Yọ wẹ ka mẹ body gọ sẹ nọ ya ma rre body mẹ ye bi. De widow u khin, u do tama ima, ma rẹn wẹ yẹ, e widow u khin. And the worst part, wẹ ye miẹn ta gbọn wẹ synthetic na ghi lu okhuo na ye mu yu synthetic. Ah, edede nọ gbe synthetic. After 35, after 35 years. After 35 years in Europe. Are you ashamed of yourself? U message ọna. U message ọna. Wẹ ne u message ọmwa, ọdọ ẹrọ. E boyfriend kẹkan, u i mwẹ. Ekia, u miẹn u. Wẹ a message e girl, young girl, ne ọ ye wa kẹ emwi dee. Wẹ mẹ no yes ne uwẹ ya die ẹbẹ zuzu. Wẹ mẹ no yes ne uwẹ ya die ẹbẹ zuzu, ne ọ gu gbe agbọn ne u sun uwu. Ne u ho uwa vbe agbọn. Ne 1 1 dollar ne u miẹn vbe TikTok ni, ne ọ si uwu vbe miẹn amwẹ yuẹ gbe. Ne osa ga mwẹ, emwi rhọkpa i rre agbọn na, ne uwa ya gbe mwẹ, ne ọ da mwẹ. Enẹ sa khare, wa ta, ne emwa ma i ka ta do tae, but imẹ ne iran ya gbe uẹ, because emwa ghe wẹ wẹ ọmwa agbọn khin, you are a useless woman, uwa ohua. Agbọn fiọ, agbọn a te fi egbe ọmwa vbene uwa ye. Wa te vbe a ru small small business. I ru a ru African store. I ru a, ọ mu luggage ye Nigeria vbe mu rre. Ẹ, emwi iran tie tie nọ na ni. Ẹ, de ne uwẹ vbọ, wẹ wẹ imẹ winna, wẹ ne ọ wẹ winna, wẹ wẹ ta fia sẹ mwẹ. Emwi iran fẹ nọ sunu vbe Facebook na, e TikTok ra na he ya. Unu wẹ ya na he ya. Wẹ winna, ọdọ ẹrọ, boyfriend rọ. Dakpe mu igho ye ọmwa, Osanobua kpa ghi yẹn. A single mother by stupidity, three children, two father. Wẹ mwẹ right buan, wẹ de okay buan, wẹ zọ ma na biẹ ye owọdọ kpa. Wẹ de okay buan, ọgbafo ne uwẹ, wẹ zọ wẹ na mwẹ ọdọ, wa vbe vuẹ, wa vbe snap, wa vbe mu ye TikTok. Wẹ bẹghe avbe ikhuo, wẹ bẹghe bian bi ne uwẹ guguan, wẹ bẹghe ọdafẹn vbe viẹ ẹre. Wẹ bẹghe ẹre ne usun vbe agbọn, ne u ho owa vbe agbọn, ashawo, ne kia la rere. Wa ho owa vbe agbọn. Uwẹ ne ọ ni la rere, ne ọ ni la rere. Ekia wo ni? Useless woman. A gua bẹ ra wa bi yua, u da nọ gba bẹ. La vbe nọ, vbe ba. Ne usun wu. Ọmwa vbe agbọn, wẹ vbe agbọn. Ah, character must be the worst. U ke guan wa guan vbe Facebook now or a TikTok, at least you get wetin that you know say people go know say yes, you worth to talk to person. You worth, well worth to talk to, that's you are worth to talk to everybody. U mwẹ moto, u mwẹ da khian, u mwẹ da de, ikẹkẹ u mwẹ. U mwẹ ọdọ, u mwẹ vbe rhọkpa, but wa guan wa guan. Wa guan wa guan Juliet, ekia ne usun wu. Single mother nọ ho owa. Ne ọ do gbe khu fua. The first one gbe khu fua. Wẹ na khuẹ the second one fua. What an exchange of husband. The first husband you met, ọni na gbe khu fua wẹ, uyinmwẹ wẹ ma u te ta fiagbe. U te ta fiagbe, ọmọ ma viẹ vbe owa, u na rhie lọ ma discuss vbe phone. Ẹ, ọni ya gbe khu fua, u na rhie the second one, wẹ tobọ wẹ khuọ ni. Wẹ tobọ wẹ khuọ ni fua, ne u ho owa vbe agbọn, ne u de ye kua. Ọmwa agbọn wẹ khin. Ọmwa ne ọ vbe tota, ọ guọ ọmwa guan, a wẹ ọmwa agbọn nọ. Ẹ ugbẹ, ọdọ, prove to me from your TikTok A to Z, ọdọ ima miẹn. Emọ ima miẹn. Wẹ do a advice ọmwa wẹ ne ọ wa ya mu ọdafẹn ladian. Wa sun uwu agbọn, wa de zẹ bulu kele, ogun ọ khian gbe ra gbe iye uẹ. E Juliet ekia, ne ọ wẹ ovie ne ọ fe, ne ọ ma fọ ọmwa. Juliet ne ọ ma fe, ọ wẹ wẹ ovie ne ọ fe, wa a ra vbe do yi. Na gua be ra vbe iye uẹ, A to Z. Ne ogun gbe family uẹ ne ọ biẹ ọ. E family ne ọ ma train uẹ to become a useful person to yourself. Wẹ, ekhue mu wẹ, you no dey shame. U tota wẹ advice ọmwa. You wey dey advice person, you no get wetin you take dey advice person. How can you give what you don't have? How can you give what you don't have? Ẹwe, you are vexing Ituan Igbinidu to bring her husband, whereas you have been on this TikTok doing over sabi. Ọdọ ma miẹn. Ọdọ ma miẹn. Wa ho owa, wa ma sọn. Wa ho owa vbene u ho owa na. Wa fian wu. Uwẹ Ituan Igbinidu ọ khian to gbe uẹ. Except wẹ mother fu wẹ ladian vbe TikTok. Ọfo, ne emwi ne u ta vbe egbe Ituan Igbinidu, ra emwi ne u ta vbe egbe mwẹ, ọ come to pass. Ẹ o. Wa ho owa vbe agbọn, ọ gbe favour child. Wa bọ la wẹ gbe, iye ẹre ọ bun wẹ yan, do wẹ ọre nene fake account, wa de vbe awa. No, na she get things to talk about people. Nobody get anything to talk about am. Ẹ single mother, ne ọ biẹ ọmọ iran, ne ọ ho owa. Two father, three children. Ne u sa lọ vbe agbọn favour. Favour child, ne u ku di de yọ khẹrẹ. You dey mad. So na una get right to dey interfere for people issue. Ẹni mẹ vbe ye uwa ku igho vbe na. Since uwa ye mẹ ku igho since then, make me still use una make money today. Wa ho owa vbe agbọn. Dọmwa ne ọ fo na vbe agbọn na yi. Wey you dey write that nonsense say, I mean, you know, I think I go na. Dọmwa ne ọ fo na, ọmwa na agbọn nọ. Ẹ ovbi ẹdo nọ, why you don't mind the business? Nọ na miẹn ọna, ọta, ọ miẹn ọna, ọta, ọ miẹn, wa ho owa vbe agbọn. Abọ lara vbe iye uẹ kia. Nonsense. Pregnancy shooting. Share this video. Owe, a ma tete miẹn yeye. Share this video for me. Okhuo na ẹgu iyan a biẹ vbe asọn, ọ rre ukpa kegbe. Ukpa gbe. Rhunmwuda ma ẹghẹ ne u biẹ vbe hia ya rre. Ukpa gbe iye uẹ. Wẹ na ya ibiẹ ne okpia ne ọ rre ẹvbo ebu. A rre ẹvbo ebu a kha. Owa na te result. Ọni ghi re wẹ nian, ọ ziẹn enọ mu khian ototọ, ọ ziẹn ye owa khara. Wẹ na gha gbe pada. Vbe uwa ra viọ nẹ, uwẹ ẹdẹ suẹn. Ugbọn, ugbe wọn a sẹlẹkẹ. Ọmọ ọkpa kẹkan ọre wa ibiẹ, u ye tuẹ. Just imagine. La mu yọ kan na. La mu kpa na. Bye bye. Can you just imagine? A young girl nọ da biẹ. Ẹ wẹ wa ye unu design na. A young girl nọ da biẹ, ma bẹghe egbe ma khọ. Ọmwa nọ de oke, ọmwa na ọgban nọ vbe ne uwẹ ye, ọ mu ẹkpo li ẹkẹ nọ da wa biẹ rre. Okhuo nọ da wa biẹ, wa sa gae for no reason. Ẹ ọ tuẹn nian o, ẹ gbe ruẹ na o, ovbi ẹmwẹ ma fi ukpẹ guẹ vbe asọn o, ọ ma fi ukpẹ guẹ vbe ava o. Honey, na France, wey nobody like her for France. Of course, yeah, watch it. Mama, you turn on here. I have one information. Nobody like her for Mama return, why they will like this kind of person for France? How can they like no one in France? No, tell me who wan make this kind of person friend. Maybe like other breast, so. Ọlọna nọ yere na ghe bubule na. Tell me why people no run from her. What what am me? E no see ni me na le ni France. Itama wẹ na wẹ ya mini wẹ ne ya do ye story wẹ ya gbe. A story wẹ na ye send gu me. Iye ye kokẹ. But iwe ni do viọ nu gu na wẹ. Nu wa kẹ me vbe nu ku kẹ mu biẹ me. Da ya gbe egbe. Ya i disgrace wẹ ne. Wẹ ne ga fi ukpẹ gu me. Iye wẹ yes. Eghian ma vbe wẹ gba khin. Maybe ma vbe ni wẹ, wa mu lo wa ghe wa message me, message ọ khan me, message me, message ọ khan me. What is your problem? You wey dey look for person husband, you no get. E no dey your TikTok. A cleaner, e wẹ you be France. At your age, ni $1 gbu ẹ. Your mates are making millions of naira. Wẹ a dollar, iye rẹ a wa bu ẹ yan. Rhunmwuda wẹ na wẹ video ni wẹ, put your hand on your head and say, "My father, my father, ẹ gi iye rẹ gbe mwẹ." Ọna wọ worry wẹ yi. Ẹ vẹ so a gie yọ wẹ yi. Because u ma vbe fi ukpẹ gie ọghe iran, ẹdẹ ne u ma fi ukpẹ gie ọghe iran, iran ke rẹn wẹ yes emwi ne u ma. Dọba nọ biẹ ọna tuẹ la mogun. Ah? Dọba nọ biẹ wẹ ne a tuẹ la mogun, wa gbe wa rẹn, the right ne u mwẹ. Me, even me, you know, in Momo, in Mame, you may snap in Facebook, I will, yes. Me, then I tell you, where it one, for example, me, TV will be million. Everybody must not bring their husband to social media. Iye wẹ yes, iye iwọ wo, ọ si ẹ, wẹ wọn dọ, wẹ a tama ọmwa wẹ, ne ọ ma mu ọdafọn ya die Facebook. How? Wẹ gha ni tuan do mu ọdafọn ladian, wẹ ka post ọdafọn wẹ nẹ. Na bẹghe re, post ẹghẹ u na rhan mwa, na ghẹ ne uwẹ vbe a ye. U ya ni ma na kue ne wẹ ka de ya de, u fi wẹ ti mu aro a, mẹ ma, mẹ ye gbe ọbo nọ bo, a ma wẹ ọbo nọ si ukpọn gbe egbe. I ke gbe for 2 days in story wẹ nẹ. Ẹ France ya ta wu ye nia. Ẹ ko khian khere khere. Mẹ ma vbe te nia wẹ, single mother, no be me ha, no de va, ẹ wẹ vbe hin. I no be no. Wọ khian si egbe ladian na, because e don tell you dey do. You insult me, you insult people, not just me, you insult everybody. Ya se gbe B and B, no le fẹ ko awọ ghe khian vbe dẹliọ. U ye vbe fi ukpẹ gie oye rẹ ne ọ ma wẹ emwi rhọkpa. Na wa bi ju ẹ. Iye dan abi ọmwa, erriọ ọmwa do aro etafia vbe egbe ọmẹ. Read my lips, Juliet, take care. Iye dan abi ọmwa, erriọ ọmwa do aro etafia vbe egbe ọmẹ. Ọ ghi te irẹn de oke. Egbe ọmẹ ne uwẹ ya aro etafia na, erhọkpa egbe a re. Erhọ egbe ọmẹ na ne uwẹ ya aro etafia na. All this one no go help you again. Agbọn wẹ ka, wọ ka yo oversabi mu agbọn wẹ rria vbe ẹghẹ owiẹ. Ẹghẹ ne uwa na make ẹre, u na wẹ te a ye ukhiẹ emwi kia. Till today ni a do ẹguẹ wẹ vbe uwa. Avbe France boys ọ do a finger wẹ, wẹ camera down with you wẹ. Wẹ vbe do a guọmwa guan vbe social media. Wẹ vbe ladian, wẹ vbe guọmwa guan, wẹ ne ọ guọmwa guan, ọdọ ẹrọ, boyfriend ẹrọ. Emọ, wẹ a gia post iran. Da ma kene, a ma wọ ọmwa ne emọ khin. Gba do post ẹre, ba do find out wẹ three father, three children nọ. But do advice ọmwa. Mu tuan egbe ni do gbuẹ. Okay, most go. Gari ahian. Gari ahian. Osadiaye ne ovbi aghọ. Ọ i vbe rre ukpẹ de ne a de nian, I ma i te vbe kpurhu ne ọ sẹ ugbo wẹ, ma ghi vbe te gu wẹ guan rhunmwuda. Eri mẹ ye. Ma bẹghe wu ma gu mwẹ guan since then, eri ye. Wẹ ka gu mwẹ guan nẹ vbe ẹghẹ owiẹ, but wẹ na mianmian, eri ye. Ẹdẹ ne ọ vbe khan vbene uwẹ ye gu imẹ nene ogie ma tọn guan. Ẹdẹ rhie khian do khuẹn yin ruẹ. I will give you time to fool yourself until the day that I will be ready for you. Yes. And ẹdẹ rhie ọnii wa sẹ na. So wẹ wa khẹ mẹ vbene okhuo khẹ mu biẹ mwẹ. Igho ne u ya vbe mu vbe TikTok, ya wẹ mu times three vbe Facebook. I ma na wẹ tie mwẹ nogie. Ọkpa ne u ke message ma okhan mwẹ. Ne odẹ ọkpa ni wa wẹ blogging nọ kan wẹ, emẹmẹ na wa la wẹ gbe. Why e be say una wey dey do this nonsense? Wetin I take happy, e no be fake account. De fake account nọ ba na, ẹyẹ na wẹ, ovbi a ya gbe okhuo na ẹre. Wẹ na wa ye obu wẹ vbe wẹ wẹ ya mu face wẹ ladian. Wẹ wẹ blogging sẹ, erriọ emwa ni ke ya wẹ blogging. Do ọmwa vbe nọ wẹ gbe emwi ana ne uwẹ ru na, e TikTok. Ukpa ne uwẹ gu, mẹ ye gu wẹ gu ẹdẹ na. Ukpa kẹkan. Mini wẹ wa gu gu ye gu, mẹ ye gu wẹ gu ẹdẹ na. So, mini, uwẹ na gu mẹ guan na ru wa ni. Mẹ i miẹn emwi, mẹ ọta ẹre ma wẹ. Eba mẹ rre ne uwẹ. Ya dedicate nẹ, wẹ ya gbuẹ. Which day the remote? No dey there, only put am. Children remote. No dey up there. How dey hear you? Children remote dey now. E no dey there. When I fight, go that side o. You go to fight, go, leave me. Go. Off you take there, off you take there. Hey, Connie. Let me talk to you. Okay. You kill Donnie. Share this video for me. Wa sun wa gbọn. Iwinna uwẹ ma ghi te vbe mu imẹ. Ebe iwinna mẹ. Ebe, ebe iwinna uwẹ mu imẹ. Why are you running? Why are you playing? Ugue ne ogie ma tọn guan. U ya tota ya lovbiẹ vberriọ ni. U fi iwu ihian do khuẹn yẹn wẹ. I wa unu wa zuọ. I have like 10 of your videos you have done against me in my way there. So in case, I na la matter wẹ, because ya la matter wẹ, ya sẹ gbe avbe ikpia ne u biẹ na o, ya wọlẹ ya ladian vbe media. I must do you back. Because why? I ma ka kpọrọ ne ọ sẹ ugbo wẹ. Wẹ gha rẹn ghi mẹ ka ru wẹ mwẹ, wẹ ladian. U do khama mwẹ wẹ, vbe emwi ne ọ si ẹre na message wẹ, vbe emwi ne u mwẹ re. If that one no dey, hell, ya i zẹ gbuẹ. One one dollar ne u miẹn ni, mẹ ye uwẹ ya ni more than 500 dollars. Facebook. Ya gbe for 5 days. I go get more, nothing less than a video wey you dey screenshot away. See how much I don make for your videos. Me na you are. Now, so, I go on. Social media ni ya gu ẹbẹ susu guan, mẹ so emwi sui ni uwẹ yọ. I ma te vbe ta gie picture wẹ yọ, rhunmwuda iwinna uwẹ ma ghi te i vbe mu imẹ. Osa ọmwẹ ẹse ne ovbi ima gho dọ, wẹ vbe do si ọdafẹn la owa nian. Ọdafẹn vbe yo khuọ gualọ ẹmwẹ nẹ vbe kpe mwẹ. Wa rẹn ọna, ne uwẹ na ghi ta wẹ, erha imẹ fi ikpẹ ye emwi ne ọ ma kan imẹ, a i mẹ, wẹ ma ya fi ikpẹ ye emwi ne ọ kan ghe sẹ ra. Esẹra ọ si wẹ a rrie aro sọn. Oghiọba ẹre u khin. Oghiọba ẹre u khin. Eban i do rẹn wẹ wa ni bun ke presenters, wa eso vbọ, not be all presenters, but some presenters on this social media are Oghiọba. A lot of presenters on this Edo cyberspace, majority of them are Oghiọba. Because a fi ukpẹ gie ẹguae, mẹ ma do guan yọ, I miẹn ya ovbi Ẹdo hẹ. Dana si presenter, iran ka gu egbe guan. A presenter to presenter na have any issue. Ma gu egbe guan. But gu guẹ vbe agbọn ne usun ru. Eh? Wẹ mwẹ winna, wẹ mwẹ winna gba ne uwinna. Ẹ na do awọ nọ na. Ẹ ke ya kpa o, ẹ ke ya, ọ wa lọ do wa sọ message. Are you okay? Are you okay? Bianbi, wa sa yo sare. Ọ na ya dọdọ yi. Ẹ na ya dọdọ yi. What is, and the person message you na, una go wan kpẹ. Ọmwa message wa, kekeke ne uwa wa, kekeke ne uwa fi agbọn ye otọ ne uwa wu. Uwu wa vbe agbọn. Wẹ vbe orhiọn ne ọ ya winna wẹ na wẹ blogging. Vbe Bianbi vbe ruẹ ne u na message ẹre. Jobless woman nọ rre France. Jobless woman agbọn fi. Ya vbe kpọ ghe mama Bianbi, wẹ ka kpọ nọ na nẹ. I wa winna iwinna 12 hours. Wẹ na tobọ miẹn ebe na, sa ọkpa na i pichin ne uwẹ ni. Ọ na rhie ebe ne iwinna 3 hours, ọ khian ya gualọ rhunmwuda obọ ẹvbo. Wa guan vbe agbọn, wa te gie iyeke vbe agbọn. Wa i wa wan pan mi ni. Only one saga. Wẹ I don use you do evẹvbe la wẹ gbe ne pan mi gbo ẹ. Ne usun wu vbe agbọn. O ghe sugar, sugar pan mi mẹ wọn. Eke na de pan mi, is one bottle 4 euro for one. That's it. Ikatọ mẹ mu. Wẹ fi wẹ pan mi, mẹ a ya lele uwẹ vbe saga. Ire, mẹ vbe da, wẹ ma sẹ ne imẹ wan pan mi na. Ọmwa ni mẹ wan pan mi ya gbe, ẹgbẹ ọmwa vbe ne uwẹ o, ẹgbẹ vbe ne uwẹ o, a na. Gọ wa gbọn wẹ hin. Wẹ wẹ ni, ni mẹ ya winna iwinna 8 hours or 12 hours. Wẹ wẹ 12 hours, wẹ na wo vasabi. Wẹ wẹ 12 hours, ẹ wẹ na wo vasabi. Wẹ miẹn orhiọn ya winna, wẹ na message emwa vbe TikTok ne u giẹn vbe agbọn, ne u sun wu. Ne ọ khua ẹgbe iyuẹ. Ne ọ khua na da gbafi, ne ọ bu wẹ yan. Vbene agbọn wa fi wẹ vbe France na, ne agbọn fi wẹ sota. Ne ọ vbe gbele avbe ikpia ne u biẹlẹ ba rhunmwuda, eni vbe hoho a, iran na vbe ya mu ẹko ne egbe ọmwa vbe ne uwẹ ye. Ya ma miẹn ọmwa, ọmwa agbọn mu ẹko na, a na wẹ ohuan, ashawo. Ne u kpọlọ gu vbe agbọn. Ya re uwa ya ne ọ kpọlọ. Ya ya shọbi, ọ wẹ ekpọlọ wẹ, emianmwẹ nọ. Ekpọlọ gu wẹ, emianmwẹ ẹre nọ. Vbene uwẹ ya guan, uwẹ ye, uwẹ guan wa ne ọ de depressed. Wa ho wa, ivbabọ lara vbe iyuẹ gbe. Hello, baba, dọmọ. Okay. A story wẹ, ẹyan ke Francis download mwẹ na. Ye okpia ne u biẹ na, e picture ọghe gualọ ni do mu ẹba wẹ. Ne u miẹn na ghe saga, ẹ na ye ovbi ọmwa ru, ẹ na ye odafẹn ọmwa ru. If your skin no put body, a wẹ, wa message emwa, ọ mẹ message wẹ. Wa bo wa wẹ yi vbe France. Wa bo wa, wa bo wẹ yi vbe Ẹdo. Wa gbele ukoko si vbe agbọn. Ọkhua na da gba fi ọgbu ẹ, rhunmwuda ne ọ gba bẹ. Wa gha gọgẹ mwẹ webo, wa suẹn message rhie uwa, message rhie uwa. Ma bẹghe lost the marriage in you. Erriọ vbe ladian na message mwẹ, mẹ ọkpa hẹrẹ ne ọ wẹ marriage. Wẹ mu wẹ ladian. Mu marriage wẹ ladian, ya ghe ne ọkpa vbe ẹgẹrẹ ọna. Erriọ ya ta gbe yẹn wẹ marriage, a ghi mu marriage ladian. I microwave na rhie iyeke. Amẹ miẹn wa wọn ya gbe uwẹ, ya i wan mẹ ne do ya gbe uwẹ. Ẹ pa wa bọ a, ya mu ipa mi 4 euro, i do ya saga uwẹ na, na gbọn fi, wẹ a ti de ipa mi. Wẹ de carton of ipa mi, wẹ video do post ẹ ye TikTok wẹ. Nu gbe wa gbọn, nu wẹ no ge to gbe uwẹ. Egbe ma vbe a na ya mu marriage na ladian. A mi zẹ vbe ọkpan, a mi ni TV va. Ke iran gbe gbuẹ vbe agbọn, usun uwu owa vbene u owa na. U mu picture ẹbẹ zuzun yi, wẹ vbe tọghe ẹbẹ zuzun ne I sẹ picture wẹ a ye evba, ne I vbe abọ fi ẹkun lele uẹ vbe agbọn. Ne a ye rhie igban muẹ ye uẹ, wa ho owa vbe agbọn. Avbe shẹri ne agbọn ma ma, avbe a tie uwẹ shẹri na, wẹ vbe a gie wa tie wẹ shẹri. Okhuo ne ọ te Mosa te tie shẹri. Ọ wẹ otiẹn wẹ khin otiẹn. Otiẹn ne agbọn gbe, ne emwi si osa, ẹ wẹ khin du ma rẹn. Ghe emwi nana ne u mu ye uhunmwu, gha kọn. Ọ zuọ, wa mu filter da gbe ne a miẹn emwi wa ta. E ring light nọ nia, e ring light i wa o. Wa mu ring light da gbe nẹ, wa wẹ ne italẹ mwẹ khian ru. A message wẹ, wọ message ọmwa ne u, ne ogun gbe iyuẹ, iyuẹ ne ọ rua, na ti biẹ egbe ọmọ ne ọ rua vbene u ye. Mẹ i wọ mwẹ amwẹ, ọtẹn u mwẹ re. I wọ mwẹ amwẹ. Ọ rhie many years ne I ka rre Facebook na. I wọ mwẹ amwẹ. I miẹn ẹrẹ ne I yu tẹn mu. Ne ẹrẹ a na bun wẹ yan. Ne u guọmwi gozẹ lẹlẹ vbe agbọn ni vbe abọ fi ẹkun lele uẹ.